ครับ วันนี้ก็จะมาเฝิ๋กอ่านภาษาล้านนาต่อนะครับ ก๋านนะครับ หันก่อ ในสมัยโบราณเปิ้นใจ๊ตั๋วนะสะกดนะครับ หันก่อครับ บ่ใจ้ตั๋วละนะครับ บ่าเดี่ยวก็เอาตั๋วละสะกดมันก็ได้นะครับ แต่เฮาจะเขียนต๋ามโบราณนะ มันก๋าน เปิ้นเอาตั๋วนะสะกดนะครับ หันก่อ ก๋านนะครับ อันนี้ตั๋ว บะนะครับ หรือปะป้อมนะครับ ปะป้อมนะครับ อ่านว่าปะลินะครับ ปะลินะครับ ปะลิ วัดนะครับ หันก่อ วัด วัดนั้นมีตั๋ววะอยู่ข้างหน้า แล้วมีตั๋วตะซ้อนกั๋นสองตั๋ว แล้วก็มีละห้ามตวย ก็อ่านว่าวัดนะครับ ถ้าบ่มีละห้ามก็อ่านว่าวัตตะนะครับ อันนี้ว่าอ่านว่าก๋านปะริวัตินะครับ ก๋านปะริวัติ ล้านนาภาษานะครับ เอานะครับ เอามันคือตั๋วอูนะครับ ตั๋วอูนะครับ อันนี้ตั๋วอู ตั๋วอูใส่ไม้ก๋า อ่านว่าเอานะครับ เอานะครับ เอา ไตนะครับ เอาไตนะครับ บ่ใจ้ไทยนะครับ ตั๋วตะนะครับ ตั๋วตะใส่ไม้ไก๋ก็อ่านว่าไตนะครับ เอาไตมา เขียนไป เน่อเจ้า เสียงโทเมืองนะครับ เสียงโทเมือง ถ้าเฮาใจ๊ตั๋วตะเนาะ ใจ๊ตั๋วตะมันก็โตเมืองนะครับ เสียงโตเมือง ถ้าจะหื้อมันโทเมืองก็หื้อเอาตั๋วทะนะครับ ตั๋วทะมาเขียน หันก่อ เสียงโทเมือง หน่อ นาย หน่อ เน่า นะครับ ไม้เก๋านี่มันจะต้องมีไม้ซัดก๋ำกับอยู่เสมอนะครับ ถ้าบ่มี ถ้าเป๋นเขียนต๋ามแบบต๋ามอีสาน เปิ้นใจ๊ไม้ก๋งก๋ำกับนะครับ ไม้ก๋งก๋ำกับนะครับ ส่วนล้านนาส่วนใหญ่แล้วเปิ้นจะใจ๊ไม้ซัดนะครับ ตี้ไตเขียนบ่ได้ นา ปี้ไทยนะครับ เสียงไตบ่หมีนะครับ ถ้าเป๋นบ่มีนี่เปิ้นใจ๊ตั๋วมะซ้อนนะครับ นั่น แล้วใส่ไม้กี่นะครับ อันนี้บ่หมีต้องเขียนแยกนะครับ ต้องเขียนแยกนะครับ จิ่งบ่มีไม้ หันก่อครับ บ่มีนะครับ บ่มี เปิ้นอย่าเอาตั๋วบะ ตั๋วบะนะครับ เอาตั๋วมะมาซ้อนตังลุ่มนี่นะครับ ซ้อนตังลุ่มนี่นะครับ หันก่อ ใส่ไม้กี่ครับ บ่หมีหรือบ่มี หันก่อ ถ้าเฮาจะเขียนบ่หมีก็เขียนแยกกั๋นอย่างอี้นะครับ ถ้าจะออกเสียงว่าบ่มีนะครับ ก็เขียนซ้อนกั๋นได้นะครับ มันบ่มีนะครับ อันนี้บ่หมีนะครับ มาผันได้นะครับ มาผันได้ เสียงเน่อ ใส่จุดตี้ใต้ นะครับ ใส่จุดตี้ใต้นะ เอาจุดใส่ตี้ใต้นะ กำโทเสียงโทพิเศษนั่นนะครับ กำนั้นเสนอนะครับ เสนอนะครับ ผมขอเสนอนะครับ เพราะว่าเอาใส่จุดใส่ไปนะครับ กำอื่น กำอื่นนะครับ สำหรับกำอื่นๆ นั้น ภาษาไทยมันสะกดได้หมดนะครับ สะกดไป ต๋ามหั้นนะครับ สะกดไปต๋ามหั้นนะครับ แก้ตี้เดียว บ่ยาวนะครับ อันนี้ฮะ บ่ยาวนะครับ บ่นี่มันเป๋นกำพิเศษนะครับ ความจริงมีอะกั๋นย่อนอยู่ตังลุ่มนี้นะครับ เปิ้นตัดออกไปนะครับ เปิ้นตัดออกไปหื้อเป๋นกำพิเศษนะ ก็อ่านว่าบ่ นะครับ บ่ยาวนะครับ หันก่อ ตั๋วเนี้ยนะครับ ตั๋วเนี้ยนะครับ ออกเสียงยอยักษ์แบบล้านนาแบบเมืองนะครับ ยอยักษ์ ยอนะครับ ตั๋วยอนะครับ หันก่อ โบราณเปิ้นก็เขียนอย่างอี้มาตลอดนะ ถ้าจะสมมุติว่าหื้อมันออกยอยักษ์ไทยนะครับ ยอ อ่านเป๋นยอยา โฮงยา อะหยังหมู่นี้นะครับ จะต้องเขียนเป๋น อย นะครับ ตั๋ว อย ตั๋วหางยาวนะครับ ตั๋วยะนะครับ ตั๋วยะนะครับ หันก่อ อันนี้ตั๋วยอนะครับ ตั๋วยอ ตั๋วเนี้ยนะครับ ตั๋วเนี้ย ตั๋วยอ อ่านว่ายาวนะครับ บ่ยาว บ่สั้น จึ่งเขียนได้เน่อปี้น้อง หันก่อ ได้นี่ก็เหมือนกั๋นนะครับ ไม้ไก๋ตี้มีตั๋วยะก๋ำกับนะครับ หรือว่าตัดตั๋วยะออกไป มันก็อ่านได้เต้ากั๋นนะครับ จึ่งเขียนได้เน่อปี้น้องนะครับ หันก่อ มันมีไม้สอง สองซ้ำตึงประโยคเนี่ย อยู่ตังใต้เนี่ย ก็แสดงว่าซ้ำตึงสองประโยคนะครับ วันนี้ก็มีเต้าอี้นะครับ